Tamacahut n yeɣyal. Tura, ad nruḥ, ad nruḥ, ad nuɣal alamma d dinna. Ad nuɣal alamma d iɣyal. Imi zik, zik, zik-nni, iɣyal ur tturebban ara. Am nutni am lewḥuc yellan di lexla, ur tturebban ara. Mi lluẓen ad ččen, mi fuden ad swen, melmi bɣan ad glilzen, akken i sen-ihwa i xeddmen, ulac wi sen-yettalasen. Akka kan izem itett yiwen deg-sen. Iɣyal nniḍen mi walan kan izem ad ṭṭukkin. Tarewla yessemnaɛen bab-is mačči d lɛib, ruḥ keččini ad ten-id-teṭṭfeḍ. Azekka-nni amzun ur ḍrint. Ttun izem, ttun win akken i yemmeččen, ttuɣalen ɣer tidak-nsen. Tteglilizen, tetten, tessen, ttazzalen, sreɛruɛen, ggaren ɣef yiman-nsen. Lḥasun, lukan mačči d izem-nni kan i ten-ireggun ciṭuḥ, antika yellan. Yiwen wass ata ileḥq-d Sidi Bunadem. Mmi-s n tmeṭṭut Sidi Bunadem. Usan-d d arbaɛ, leḥqen-d ɣer tmurt n yeɣyal. Iɣyal nnan-as: "Kkret, kkret, ata usan-d inebgawen." S tazzla i ruḥen akken ad ten-mmagren. Akken i ttraḍaɛen heddren wway gar-asen: "Eyyaw ad teẓrem acu-ten imexluqen-agi! Ay, a yemma d iwraɣen! Ay, a leḥḥun ɣef sin iḍarren! Walit kan timeẓẓuɣin-nsen d timecṭiṭuḥin! Uy, a yemma acḥal cemten!" Mi tura nutni d inebgawen i d-usan, taqbaylit d taqbaylit, ilaq ad nesteṛḥeb yes-sen. Ttazzalen, ttazzalen, akken d imi wwḍen bdan la smuhbulen, akken ad sferḥen inebgawen. Wa yesraraɛ, wa iceṭṭeḥ, wa yettegliliz deg leḥcic, wa yeǧelleb s igenni. Lḥasun, yiwen iruḥ ɣer widak-nni i d-yusan, ibɣa ad ten-idegger, akken ad ten-yesseɣli akk, akken ad glilzen ciṭuḥ ula d nutni. Kan akka s uqeṣṣer. Mi widak-nni ur ḥemmlen ara aqeṣṣer, ma mačči d nutni i yettqeṣṣiren. Dindin, ur wwiḍent ara ula 5 dqayeq deg mi llan dinna, iɣyal ufan-d iman-nsen ttwacudden, ttwarzen, anda ara terreḍ. Akken ma llan ttwarzen, siwa amecṭuḥ deg-sen. D winna i imeẓẓiyen akk deg-sen, d aleqqaq, winna amek ara s-xedmen wayetma-k, zlan-t, sewwen-t-id d lmecwi. Heggan-d akk lemwas. Akken d imi yewwa, bdan ad tetten. Win yeččan kan akka ciṭuḥ ad t-id-isusef. Win yeččan kan akka ciṭuḥ ad t-id-isusef. Ḍeggren akk lemwas-nni. Yenna-yas yiwen: "C'est pas vrai, yif-it ubeqri, c'est pas vrai ça." Wayeḍ yenna-yas: "A Ṛebbi, nunez-ak ma d tagayt n nneɛma, ad iḥzen uɣelmi." Ma d wayeḍ la yettru, yenna-yas: "Kina ddin n weksum am wagi." Iɣyal-nni yettwarzen mi walan winna yettru, nnan-as: "Ahaw tura meskin, tegzem tasa-s fell-aneɣ, dayen tura ad ɣ-serrḥen ad nruḥ." Widak-nni kkren-d akk, ih, ih, la heddren akk, ḥebbken akk s ifassen-nsen. Nnan-as: "Lewḥuc-agi diri-ten i wučči. Leɛyaḍ-nsen, aɛudu billah ya laṭif. Imeẓẓuɣen-nsen, walit ay agad Ṛebbi, akka d imeẓẓuɣen. C'est sûr d wagi i d iɣyalen i d-qqaren. Ziɣ llan! Akka d asawen, atan dɣa ad sen-nsawal kan iɣyal, ad nettɛebbi fell-asen, u Ṛebbi kbir." Ulac slaṭen am nekni. Erri, awen-d-yefk Ṛebbi amqennin! Dɣa nehṛen-ten. La prochaine fois ma stufaɣ, ad wen-d-awiɣ tamacahut ileɣman.